Găp khăp iêng, găp iêng hmư̆, sang đŭng asăp blŭ mơ̆ng Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si ti hruê mlan thŭn leh êgao, thŭn msĕ si dua pluh. Snăn găp nuê jih pul ah. Kâo čiăng hưn thâo hŏng jih jang găp nuê jih pul drei dôk hdĭp hlăm ƀuôn sang, dôk hdĭp hlăm ala čar Việt Nam. Snăn, mâo sa čô anak Đêga ala dăp ngư čih čhiăng drei jing dôk ti ala čar Thái Lan, hŏng klei dleh knap knap mñai, snăn phung Thái Lan mă krư̆, leh kgŭ tinăn jing msĕ si dôk hlăm sang sơ di trụ IDC mâo lŏ dưi čih ôh. Snăn kgŭ tinăn jing akâo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Đại sứ Việt Nam jing msĕ si ông Ngọc Bảo Việt ñu ti ala čar Việt Nam. Jing msĕ si huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, msĕ snăn. Ƀiădah jih kơ klei ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm. Kơ bruă anăn, amâo mâo ngă jhat, amâodah čăm biêng krư̆ kđăl mnuih msĕ si wĭt jưh đăp dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan wĭt phă Việt Nam ôh ñu lač. Ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm msĕ snăn. Ƀiădah jih hlăm klei anăn, dŭm hruê leh anăn mlan thŭn gơ̆ dôk hdĭp dơ̆ng mơ̆ng hruê gơ̆ wĭt. Ƀiădah ka êgao tluôn ôh, ka sui ôh, snăn jih hlăm klei anăn. Ñu iêu gơ̆, ñu mơi gơ̆, ñu čăm gơ̆, leh anăn rŭt arăng khăm kă kơ gơ̆, ñu lač đa msĕ si ñu nhắn tin. Thằng chó chết, ñu lač. Ƀơ si ngă thằng chó chết anăn, kâo blŭ klei Yuăn ƀiă msĕ snăn. Asâo djiê, asâo ruă, asâo brŭ, ñu pia kơ gơ̆, ih ƀuh mơh. Leh kơ gơ̆ tăn si ngă, ñu iêu, ñu mơi. Phung digơ̆, mô̆ anak gơ̆, jing phung anak čô gơ̆ hlăm pưk sang mâo ghi âm cuốn băng, leh anăn êt kơ phung hmei tinei. Msĕ snăn. Jih hlăm klei anăn, jing ñu čăm gơ̆, ƀiă êrah dŭng kei. Msĕ snăn. Ƀiădah bi ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm. Ñu lač msĕ snei. Đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Snăn hĕ, klei bhiăn ñu hĕ. Hŏng kbŭt čar gŭm hĕ, ơ găp nuê jih pul. Ƀiădah jih hlăm klei anăn drei ƀuh jing knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si Thiệu lač. Đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản làm. Brei diih dlăng klei ngă Cộng sản diih thâo yơh. Diih ƀuh yơh. Diih ktuê diih ƀuh yơh. Boh blŭ ñu ih đăm dlăng ôh. Ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê. Snăn, phung dôk mă bruă hŏng knŭk kna Yuăn klin. Msĕ si Y Ngông Niê Kdăm, leh anăn msĕ si ñu pia msĕ si dŏ Bắc Hai ñu iêu. Mah djăp. Ih bi liêu ôn, ñu tuôm lač, kâo dôk điêt, kâo hmư̆. Ya ngă ñu lač, ñu nao ti krah ƀuôn Dhă Prŏng. Ñu mtô phung găp djuê nuê pul hmei, leh ñu mtô phung amĭ ama amĭ anei prŏng ayŏng amai adei hmei ti krah ƀuôn Dhă Prŏng. Ti gŭ anăn mĭt. Si ngă ñu lač, ñu lač, mnêč knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Diih amâo ƀuh ôh. Diih amâo ƀuh ôh, ơ phung ƀuôn adei, phung amĭ ama, phung găp djuê ah ñu lač. Đơi rŭm anăn ñu lač. Đơi rŭm anăn. Juh ƀĕ phang kuôk ih klei amâo ƀuh ôh, đuh mơ̆ng ñu ngă dê ih thâo. Snăn, brei găp djuê jih pul drei răng kơ mnêč, kơ klei jhat ƀai knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ơ phung găp djuê jih pul. Tơdah drei amâo răng sĭt nik, msĕ si ară anei hĭn. Msĕ si ñu ƀuăn hŏng pô wĭt dơ̆ng mơ̆ng čar Thái Lan amâo ngă jhat ƀai ôh. Ƀiădah ară anei, si ngă. Ñu čăm, ñu biêng, ñu iêu, ñu mơi, snăn hĕ dŏ luật kbŭt čar gŭm ra lệnh mă bruă hŏng ñu. Ơ găp djuê jih pul. Ƀiădah ñu ƀuăn mdê hŏng kbŭt čar gŭm, leh anăn ñu ngă mdê. Snăn jing ti anăp anei si ngă. Bruă anăn arăng srăng nao tuôm phung msĕ si bruă kbŭt čar gŭm, tuôm hŏng pô ñu ngă jhat ƀai, msĕ si ƀuôn kâo lač ti dlông knuê anăn. Ti mlan anei, ti anăp anei, ti hruê 16 mlan anei. Msĕ snăn. Ti hruê 16 mlan 5, thŭn 2022 anei. Msĕ snăn. Snăn mơh, kơ jih klei anăn djŏ hjăn anăn ôh. Djŏ hjăn anăn ôh. Lu snăk phung roh klin, knŭk kna Việt Nam, Yuăn klin, dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dăp ngư čih čhiăng lu snăk. Drei ƀuh, drei thâo, năng ai diih thâo leh, diih dlăng leh, hmei mđung hlăm êlan pui kmră, msĕ YouTube, Dak Lak News, leh lu kênh mkăn đa đa, msĕ si mă aga, dŭm hruê ti tluôn leh gao, drei ƀuh. Si ngă, sa čô jing nao ti Bình Dương, kbŭt čar gŭm iêu, leh anăn bi kƀĭn hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo ñu pia. Ƀiădah si ngă, Yuăn klin mă čăm biêng amâo brei ôh. Ƀiădah jih hlăm klei anăn si ngă, kbŭt čar gŭm tŭ mơh, kbŭt čar gŭm ư mơh. Ƀiădah kâo đăo si ngă, kbŭt čar gŭm amâo tŭ ôh. Kbŭt čar gŭm amâo ư ôh. Yua ya ngă, ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm êngiê klei đăo, ya klei čiăng đăo. Ƀiădah jih klei anăn ñu mă. Snăn, găp nui jih pul ah, klei anăn ñu msĕ si yuăn lač, ñu vi phạm luật pháp quốc tế. Ñu vi phạm luật pháp quốc tế lu msĕ si klei hmei hưn mdah. Hŏng găp nui jih pul drei. Hlăm tơp pluh sa păn ñu điều 18. Ya klei čiăng đăo ñu lač, amâo mâo kăm khă ôh. Đăo anei, đăo dih, đăo dih, dưi jih. Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, tự do phát ngôn. Ñu lač ƀuh yơh. Amâo mâo klei kăm khă ôh. Ƀiădah si ngă, ñu mă aga, drei ƀuh msĕ snăn. Ñu čăm, ñu biêng, ñu ba wĭt ƀuôn sang. Gŏ anăn si ngă, kbŭt čar gŭm thâo leh, kbŭt čar gŭm dôk tui dlăng, leh anăn kbŭt čar gŭm srăng mă bruă, kơ phung dua čô anăn, msĕ snăn. Snăn phung găp nui jih pul ah. Kơ jih klei anăn, bruă knŭk kna cộng sản, lač, leh anăn blŭ, đăm diih dlăng, dlăng kơ bruă ñu ngă. Ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê, msĕ si Thiệu lač, msĕ snăn. Jih klei anăn, anăn găp nui jih pul drei. Dôk msĕ si ti ala čar Thái Lan, amâodah ti ala čar mkăn đa đa, tơdah drei nao, msĕ si ñu pia Aê Diê lač, drei nao phă anăp biă. Drei đăm lŏ kdŭn wĭt ti tluôn ôh. Tơdah drei kdŭn wĭt ti tluôn, msĕ si kâo lač găp djuê nui pul drei knuê. Mâo sa čô ti Gia Lai dih. Pĭt čup ti Gia Lai, ñu čăm, biă êrah dŭng kei. Knŏng dŭm anăn hĕ, ñu mdei tăm anăn amâo mâo. Ñu srăng nao kơ prŏng klei ngă jhat ƀai. Hŏng mnêč hgăm, leh huĭ drei amâo dưi čhĭ ôh, nao tuč drei, lĕ hlăm klei rai tuč. Sa hŏng êdeh, dua hŏng êa drao. Drei amâo mâo srăng dưi dôk ôh klei anăn. Thŭn anei drei dưi dôk, thŭn dih, thŭn dih drei amâo dưi dôk thŭn anăp. Yua ya ngă, jing tầm nhìn cộng sản leh. Dưới tay của cộng sản leh, ih amâo dưi dôk ôh. Snăn brei phung drei, hlei pô dôk msĕ si ti ala čar Thái Lan, ñu pia Aê Diê lač. Tơdah ih nao, ih đăm lŏ wir dlăng ôh msĕ si mô̆ Lot. Tơdah ih lŏ wir dlăng ti tluôn, ih jing mtô hra. Yua ya ngă klei čiăng lač anăn, jing ih lŏ wir ti tluôn. Huĭ ih amâo srăng dưi ñu pia trải qua klei ngă cộng sản, klei mnêč klông cộng sản, dŏ anăn drei huĭ, ơ găp nui jih pul. Ƀiădah, msĕ snăn, jih klei anăn, drei ƀuh, sa êlan drei dôk knang, sa êlan drei msĕ si dôk jưh, dôk dlăng, jing kbŭt čar gŭm, arăng amâo phưi tha drei ôh. Arăng dôk tui dlăng grăp mnĭt mmông, yua ya ngă, drei jing ñu pia msĕ si mnuih pô lăn. Drei jing djuê ana pô phŭn, ƀiădah pô lăn jing amâo mâo lăn ôh, pô ala jing amâo mâo ala ôh. Drei jing msĕ si sa čô djuê ana mkăn tui si čiăng ngă, ka dưi ôh, snăn hmei dôk kwưh akâo, hmei dôk hưn mdah, hmei dôk akâo kơ kbŭt čar gŭm, ti anôk klei truh, leh hlei pô ñu ngă jhat ƀai, hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm, ơ găp nui pul. Snăn, kơ jih klei anăn, kâo mtă kơ diih, ơ phung amĭ ama, amĭ neh prŏng ayŏng amai adei. Brei drei thâo răng hŏng yuăn klin. Leh anăn brei klei đăo drei, drei nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, leh anăn klei msĕ si gŭm guôp drei ăt msĕ mơh. Đăo dih tŭ, đăo dih tŭ, drei amâo phân biệt ôh, ƀiădah khă drei mâo klei khăp kơ tăng găp drei. Hlei drei jing, drei jing anak Êđê. Hlei drei jing, drei jing anak Jrai. Hlei drei jing, drei jing anak Mnông. Hlei drei khăp, drei khăp kơ anak Êđê drei. Tơdah sa čô Êđê. Tơdah sa čô Êđê, drei khăp kơ djuê Jrai drei. Tơdah sa čô Êđê, drei khăp kơ msĕ si lu pô mkăn đa đa. Snăn ñu, drei khăp jih kơ djuê ana. Kể cả ăt yuăn klin ăt drei khăp mơh. Ƀiădah, bi klei ngă ñu anăn amâo djŏ, dŏ anăn drei răng, msĕ snăn. Yua ya ngă, drei jing djuê Êđê, drei khăp kơ djuê ana Êđê drei. Drei mgang djuê drei, drei mgang êpul drei. Djŏ drei yuăn ôh, drei nao msĕ si mgang djuê yuăn, drei bi rai djuê ana drei. Bi leh rai jih djuê ana drei, msĕ si kyâo. Kyâo prŏng ñu dôk ti krah, kyâo đei điêt ra koh jih. Bơ angĭn ih ƀuh si ngă, kyâo ñu dưi gang, ñu amâo dưi gang ôh, ñu amâo mâo jŏk ôh msĕ si čư̆ ñu klưh. Snăn brei diih thâo ơ găp djuê jih êpul. Snăn, kơ jih klei anăn msĕ si klei kâo hưn mdah, msĕ si klei kâo lač, ƀiă tinei drei srăng dlăng hŏng ală drei. Jih klei anăn, snăn. Êlâo kâo mjưh, msĕ si klei hưn mdah, kâo bi mni lač jăk kơ diih lu, ơ phung găp djuê jih êpul, knŏng dŭm anăn. Lač jăk lu.